Ahora no, no nos veíamos nunca, ahora nos veíamos. Hemos comido que no veas. A ver, Lorenzo. Igual. Ai, que me dona igual.